Sou duqv wuonv, mbuo oix maiv wuonv nyei gorngv ndoh, oix zuqc doqc Ging-Sou noic-noic, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv hoqc nzunc Laauc Yaangh Ging-Sou. Mbuo dauh dauh hiuv duqv nyei, Laauc Yaangh Sou se benx yietc buonv aqc duqv bieqc hnyouv nyei sou. Laaix naaiv mbuo nyei zunh doz mienh maaih deix cingx daaih maiv oix njaaux naaiv buonv Ging-Sou, maiv oix dorh naaiv buonv sou longc zunh doz njaaux jiu-baang doic. Mbuo oix hoqc gauh ndo deix, oix hoqc gauh muonc deix, yaac maiv maaih haaix dauh njaaux mbuo, yaac maiv maaih sou camv daaih tengx mbuo haih bieqc hnyouv gauh longx, tengx mbuo haih bieqc hnyouv gauh muonc. Laaix naaiv mbuo nyei fin-saeng maaih ziex dauh ziouc simv jienv naaiv buonv sou, maiv longc daaih njaaux yaac maiv longc daaih zunh doz njaaux mbuo nyei jiu-baang doic. Maaih deix fin-saeng se njaaux wuov deix siec norm jiu-baang nyei jauv hnangv, ninh mbuo dingh naaic maiv njaaux mingh wuov douc aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv Tin-Hungh oix bun ninh nyei bou caux dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic hnangv haaix nor. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih paaiv ninh nyei fin-mienh douc naaiv deix waac bun Yo^han. Yo^han cingx daaih aengx fiev njiec naaiv sou daaih weic njaaux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv gunv naaiv buonv sou aqc nyei, mv baac mbuo lomh nzoih juangc hoqc jienv mingh. Mbuo yaac sienx gorngv mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo. Mbuo hoqc liuz maiv gunv mbuo maiv hiuv duqv nzengc, mv baac mbuo aengx gauh hiuv deix maiv hoqc nyei ziangh hoc. Yaac oix porv mengh mbuox mienh muoz-doic gorngv, yie yaac m'daaih hnangv meih mbuo dauh dauh nor, Laauc Yaangh nyei sou yie yaac maiv hiuv duqv camv. Mv baac mbuo hiuv duqv mbu'ziex mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc, meih taan daaih mbuox yie, yie taan daaih mbuox meih. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov meih mbuo maiv dungx la'kuqv jangx jienv daux gaux weic mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou oc. Yaac oix orn meih mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Oix tov meih mbuo lomh nzoih hnoi-hnoi doqc naaiv buonv sou liuz, mbuo hoqc taux nyei ziangh hoc ziouc tengx mbuo aengx gauh kuh bieqc hnyouv deix. Mbuo hiuv duqv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou gorngv nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic maaih ziex nyungc za'gengh gamh nziex haic. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh laengz ziex nyungc za'gengh njien-youh orn-lorqc haic bun mbuo. Feix duqv meih mbuo mienh muoz-doic dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo haih duqv gapv zunv huing jienv juangc jienv hoqc. Mv baac dongh mbuo oix duqv buangh doic juangc jienv hoqc nyei jauv mbuo yaac maiv haih duqv. Yie yaac hiuv duqv meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux weic yie mbuo zoux nyei gong. Mv baac yie aengx tov meih mbuo lengc jeiv nyei daux gaux dongh mbuo juangc jienv hoqc Laauc Yaangh nyei ziangh hoc, tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. Hnangv naaiv ih zanc zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Laauc Yaangh da'yietv zaang, da'yietv taux da'betv yiemc. Laauc Yaangh da'yietv zaang, da'yietv taux da'betv yiemc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Naaiv buonv sou fiev jienv gorngv Yesu Giduc Laauc Yaangh nyei sic, se Tin-Hungh jiu bun ninh weic bun Tin-Hungh nyei zuangx bou hiuv duqv maiv lauh oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Giduc ziouc paaiv ninh nyei fin-mienh mingh mbuox ninh nyei bou Yo^han hiuv duqv naaiv deix sic. Yo^han yaac zoux zorng-zengx gorngv nzengc ninh buatc liuz nyei yietc zungv sic. Ninh gorngv nyei se Tin-Hungh nyei waac caux Yesu Giduc zoux nyei zorng-zengx. Doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc aqv. Muangx haiz naaiv deix doqc daaih nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh yaac maaih orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Yie, Yo^han, fiev bun yiem Esie Saengv siec norm jiu-baang. Tov zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih nyei Tin-Hungh, yaac tov yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh wuov deix siec norm lingh wuonh, yaac tov Yesu Giduc, dongh ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx yaac zoux daic mingh nangh daaih nyei da'yietv dauh, se gunv nzengc baamh gen nyei maanc hungh wuov dauh, ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv. Yesu hnamv mbuo yaac longc ninh nyei nziaamv bun mbuo leih ndutv zuiz, yaac bun mbuo zoux ninh nyei guoqv nyei baeqc fingx yaac zoux sai mienh fu-sux ninh nyei Die, Tin-Hungh. Ninh yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mangc maah! Ninh caux jienv mbuonx daaih. Dauh dauh nyei m'zing oix duqv buatc ninh. Liemh nzopv ninh wuov deix mienh yaac duqv buatc. Baamh gen nyei maanc fingx yaac oix laaix ninh bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Za'gengh oix zuqc hnangv naaic aqv. Aamen. Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv fangx maiv buatc, yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh peix fuqv haic Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc naaiv camv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo lungh ndiev mienh maiv hiuv duqv nqa'haav hingv oix cuotv gamh nziex haic nyei sic. Weic zuqc Ging-Sou ganh gorngv jienv Tin-Hungh jiu ninh nyei laauc yaangh bun Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc aengx jiu bun ninh nyei fin-mienh. Ziouv Yesu nyei fin-mienh ziouc dorh daaih jiu bun Yo^han. Yo^han ziouc fiev njiec sou benx Ging-Sou daaih bun mbuo, njaaux mbuo, weic bun Tin-Hungh nyei dauh dauh gong-mienh yaac weic bun Tin-Hungh nyei dauh dauh naamh nyouz. Se benx Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Ninh oix bun dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih hiuv duqv laauc yaangh nyei jauv, haih bieqc hnyouv naaiv buonv laauc yaangh Ging-Sou nyei jauv-louc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei bou Yo^han fiev jienv Ging-Sou weic njaaux mbuo, tengx mbuo haih muangx Ging-Sou donv nyei waac yaac ei jienv zoux. Hnangv naaiv taux ziangh hoc mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Yo^han duqv buatc liuz Ziouv Yesu bun ninh duqv haiz nyei sic ninh hnangv haaix nor zoux? Zeiz nyei, ninh duqv buatc liuz Ziouv Yesu bun ninh buatc nyei jauv, ninh ziouc ei jienv Ziouv Yesu paaiv nyei waac zoux, ziouc fiev njiec sou daaih njaaux mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, Yo^han zoux nyei jauv se benx kuv nyungc zeiv bun mbuo dauh dauh zuotc. Weic naaiv mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, mbuo yaac horpc zuqc dorh daaih njaaux ganh dauh, bun ganh dauh caux jienv mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Zeiz nyei, naaiv se meih mbuo nyei gong caux yie mbuo nyei gong. Se gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux, gorqv-mienh dongh hnyouv zoux gorqv-mienh nyei buonc nor, Tin-Hungh nyei gong za'gengh nqoi duqv siepv haic. Ziouv Yesu nyei kuv fienx ziouc haih mingh duqv jangv yaac haih mingh duqv siepv weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo maiv zeiz dauh dauh haih zunh doz, yaac maiv zeiz dauh dauh haih njaaux Ging-Sou, yaac maiv zeiz dauh dauh haih dorh nzung. Mv baac mbuo dauh dauh haih tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx gorngv, Ziouv Yesu ziangh jienv nyei. Ziouv Yesu yaac haih tiuv mienh nyei maengc nyei. Mbuo dauh dauh yaac haih zoux zorng-zengx gorngv, Ziouv Yesu hnamv dauh dauh mienh. Ziouv Yesu yaac oix njoux dauh dauh mienh nyei. Zeiz nyei, naaiv nyungc waac se benx Ziouv Yesu nyei zorng-zengx aqv. Da'faam wuov yiemc Ging-Sou ganh gorngv jienv, doqc laauc yaangh sou nyei mienh maaih orn-lorqc aqv. Ging-Sou gorngv jienv mingh, dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh ziouc maaih orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux se hnangv haaix nor haih duqv orn-lorqc? Zeiz nyei, mbuo hnamv daaih maaih i nyungc mbuo zungv haih hungh hec bieqc hnyouv nyei. Maaih nyungc se mbuo nyei lingh wuonh duqv orn-lorqc. Maaih nyungc se mbuo nyei sin zaangc duqv orn-lorqc. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Ging-Sou se njaaux mbuo zoux longx, njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv hnangv. Se gorngv mbuo haiz liuz, muangx liuz Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux nor, mbuo ziouc simv jienv maiv zoux waaic nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo maiv zoux waaic nyei jauv nor, mbuo nyei hnyouv ziouc maaih njien-youh orn-lorqc. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux nor, mbuo nyei lingh wuonh haih duqv nitv jienv Ziouv Yesu yaac duqv nitv jienv Tin-Hungh. Zeiz nyei, hnangv naaiv mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv orn-lorqc, weic zuqc maaih Tin-Hungh goux jienv, nqa'haav mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Naaiv se dongh Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, doqc, muangx, yaac ei jienv zoux ziouc duqv orn-lorqc wuov. Ging-Sou gorngv Yo^han fiev bun siec norm jiu-baang. Siec naaiv joux waac pou-tong nyei eix leiz se dunh yunh, yaac dengv yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh caux daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Njoux Ziouv Yesu buang waac wuov deix siec norm jiu-baang. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu hnamv mbuo, ninh ziouc longc ninh nyei nziaamv tengx mbuo hingh jiex zuiz, tengx mbuo biaux ndutv zuiz, maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh gauv. Mbuo bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, Ziouv Yesu nyei nziaamv ziouc nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc haih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Ging-Sou aengx gorngv, Ziouv Yesu oix yangh mbuonx daaih, dauh dauh mienh nyei m'zing ziouc duqv buatc Ziouv Yesu aqv. Zeiz nyei, dauh dauh mienh nyei m'zing, maiv gunv sienx Yesu nyei mienh fai maiv sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo gamh nziex haic maiv oix buatc Ziouv Yesu yaac oix zuqc buatc. Dongh ziepc zuoqv hnyouv sienx Yesu, muangx Yesu nyei waac wuov deix, haaix zanc ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo ziouc a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic. Mv baac dongh ngaengc jienv Ziouv Yesu, ngaengc jienv maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu nyei ziangh hoc ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Zeiz nyei, ninh mbuo gamh nziex haic Ziouv Yesu se weic zuqc ninh mbuo zuqc dingc zuiz ndortv da'nyuoqc yietc liuz zuqc siouc kouv. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu yiem mbuonx daaih nyei ziangh hoc, liemh longc cang nzopv Ziouv Yesu nyei sin wuov deix mienh yaac oix zuqc buatc, oix zuqc buangh Ziouv Yesu. Ging-Sou yaac gorngv yiem naaiv lungh ndiev fai yiem naaiv baamh gen nyei maanc fingx yaac bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Mienh muoz-doic aac, haaix zanc meih haiz mienh gorngv bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv naaiv joux waac nor, meih yiem hnyouv hnamv daaih wuov dauh mienh hnangv haaix nor? Zeiz nyei, mbuo yietc zungv haiz naaiv joux waac gorngv, bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv nor, mbuo ziouc hnamv daaih mienh buangh nzauh maiv lamh kaux dorngx aqv, mienh cingx daaih bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Mv fai mienh butv baengc fai maaih dorngx mun gau maiv lamh kaux dorngx aqv, mienh cingx daaih bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Yaac fih hnangv nyei, Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu daaih wuov zanc, maanc fingx lungh ndiev mienh bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, se laaix ninh mbuo maiv sienx Yesu ziouc zuqc dingc zuiz maiv lamh kaux dorngx. Weic zuqc taux Ziouv Yesu dingc zuiz nyei hnoi se maiv maaih haaix dauh haih njoux ninh mbuo aqv. Dongh maanc fingx bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv wuov deix se dongh ngaengc jienv maiv sienx Tin-Hungh yaac maiv oix bangc Ziouv Yesu njoux ninh mbuo wuov deix mienh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, lungh ndiev mienh haaix dauh sienx yaac zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv nor, wuov dauh ziouc duqv Ziouv Yesu njoux ninh aqv. Mv baac taux Ziouv Yesu dingc zuiz nyei hnoi nor, maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv ninh mbuo cuotv Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev, weic zuqc yiem lungh yiem ndau se maiv maaih haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh yaac maiv maaih haaix dauh gauh henv Ziouv Yesu aqv. Zeiz nyei, weic naaiv mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix kuinx maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic goiv hnyouv caux jienv mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh nor, wuov dauh ziouc duqv njoux, duqv Ziouv Yesu beu jienv ninh. Ninh ziouc maiv zuqc dingc zuiz yaac maiv zuqc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Naaiv se maaih eix leiz gorngv, dongh corc maiv gaengh maaih lungh maiv gaengh maaih ndau wuov zanc Tin-Hungh daaih ziangh jienv yiem jienv nyei. Yaac fih hnangv nyei, zuov lungh zuov ndau jiex nzengc mv baac Tin-Hungh corc yiem nyei. Ziouv Yesu corc ziangh jienv nyei. Weic naaiv mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo biaux maiv ndutv Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc caux Tin-Hungh zoux horpc cingx duqv longx hnangv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih kuinx mbuo, donv mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh yaac kaux Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz nor, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc Ziouv Yesu, mbuo doix-dekc Tin-Hungh nor, taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi mbuo ziouc zuqc dingc zuiz maiv lamh kaux dorngx. Jiez gorn wuov zanc Ging-Sou gorngv, fiev bun siec norm jiu-baang. Siec nyei eix leiz se dunh yunh. Fiev bun siec norm jiu-baang beiv taux fiev bun norm-norm Ziouv Yesu nyei jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev fih hnangv nyei. Fiev bun taux lungh ndiev nyei norm-norm jiu-baang yaac fiev bun taux norm-norm jiu-baang nyei dauh dauh mienh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo yietc zungv haih sienx wuonv Tin-Hungh yaac kaux wuonv Ziouv Yesu. Zeiz nyei, se gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh yaac kaux wuonv Ziouv Yesu nor, mbuo yiem naaiv seix zaangc yaac maaih njien-youh. Taux Ziouv Yesu dingc zuiz nyei hnoi, mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex, mbuo yaac maiv zuqc nzauh, mv baac mbuo kungx duqv njien-youh orn-lorqc hnangv. Weic zuqc mbuo nyei zuiz Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam yaac tengx mbuo nzaaux nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Se gorngv meih funx meih ganh benx Yesu mienh, mv baac meih nyei maengc maiv horpc nor, meih oix zuqc caux Ziouv Yesu zoux horpc. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo nyei maengc caux Ziouv Yesu maiv horpc? Mbuo hnangv haaix nor haih zaah duqv cuotv? Mienh muoz-doic aac, maaih deix mbuo haih hnangv naaiv zaah taux mbuo ganh nyei nza'hmien. Mangc gaax mbuo ganh caux Ziouv Yesu horpc nyei fai maiv horpc. Mangc gaax mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh a'hneiv nyei fai maiv a'hneiv. Mbuo ziouc hnangv naaiv zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh lueic maiv oix doqc Ging-Sou nor, ninh nyei hnyouv zungv caux Ziouv Yesu maiv horpc aqv. Se gorngv haaix zanc ninh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc haiz Ging-Sou paeqv zaamv nyei maiv maaih haaix nyungc mueix nor, ninh nyei hnyouv yaac caux Ziouv Yesu maiv horpc aqv. Se gorngv taux leiz-baaix hnoi mbuo buatc mienh guanh guanh nyei mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac maiv haih guen duqv zuqc mbuo nor, mbuo nyei hnyouv caux Ziouv Yesu yaac maiv horpc aqv. Dongh mbuo caux jiu-baang doic zoux jienv leiz-baaix buoqc zaangc jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei jiu-baang doic baaux nzung, mbuo nyei fin-saeng zunh doz, Mv baac mbuo caux jienv jiu-baang doic zueiz jienv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz kungx njormh da'hngatv hnangv nor, mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh yaac maiv horpc aqv. Maaih deix jiu-baang doic mbenc ziex nyungc gong, maaih deix taux ziangh hoc mbenc zipv, maaih deix mbenc kuv fienx nyei gong. Mbuo yaac buatc nyei, mbuo yaac hiuv nyei, mv baac maiv haih guen duqv zuqc mbuo nor, naaiv mbuo nyei hnyouv yaac caux Tin-Hungh maiv horpc aqv. Zeiz nyei lorqc, mbuo nyei jiu-baang mbenc nyei gong maaih ziex nyungc mbuo yaac mv haih zoux, mv baac aengx zoqc mbuo haiz jorm hnyouv tengx ninh mbuo, mbuo jorm hnyouv dengv ninh mbuo, mbuo jorm hnyouv caux jienv jiu-baang doic mbenc nyanc mbenc hopv bun daaih hoqc Ging-Sou nyei mienh maiv zuqc hnyouv sie. Maaih deix nziex mbuo maiv zuqc mbenc nyanc mbenc hopv, mbuo ziouc jorm hnyouv mingh caux jienv jiu-baang doic zueiz jienv muangx fin-saeng njaaux mbuo. Da'faanh mbuo jorm hnyouv weic Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc gong, weic Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc jauv nor, naaiv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh horpc mi'aqv. Mv baac se gorngv dongh naaiv deix longx nyei sic, dongh naaiv deix kuv nyei sic mbuo maiv zoux, mv baac daaux nzuonx mbuo zoux jienv waaic nyei jauv mingh, zoux jienv laih-hlopv nyei sic mingh, mbuo ziouc zunc jienv diuv hopv jienv diuv mingh, zunc jienv mbie hopv jienv mbie mingh. Hopv diuv hopv mbie corc maiv gaux, mbuo aengx lorz waaic nyei ndie-biouv nyanc jienv mingh. Mbuo zorqv waaic nyei ndie daaih baqv jienv mbuo ganh nyei sin mingh. Mbuo yaac dorh naaic deix ndie-waaic daaih maaic bun ganh dauh. Mbuo yaac dorh ndie-biouv maaic bun ganh dauh. Mbuo yaac ndouv jienv zinh mingh, hienx jienv auv, hienx jienv nqox mingh. Mbuo nziaauc jienv dorn, nziaauc jienv sieqv mingh nor, naaiv deix yietc zungv waaic nyei sic zoux zorng-zengx doix-dekc mbuo, tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo doix-dekc Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh maiv horpc. Maaih deix nziex meih mbuo zinh ndaangc meih mbuo ganh zoux Ziouv Yesu nyei kuv bou, mv baac ih zanc daaux nzuonx meih mbuo daaux nqaang mingh zoux waaic zoux orqv zoux laih-hlopv nyei sic doix-dekc Ziouv Yesu. Nziex meih nyei hnyouv namx meih maiv gan Ziouv Yesu aqv, meih daaux nqaang mingh zoux waaic zoux orqv nyei sic hnangv. Maaih deix mbuo pienx mienh, maaih deix mbuo zoux sic hoic mienh, maaih deix mbuo gox mienh zuqc wuonx louh. Maaih deix nziex doix zuqc meih mbuo maaih deix maiv duqv gorngv waac-huv nor, meih mbuo maiv haih bueix maiv njormh. Meih mbuo haaix zanc yaac nzaaux waac-huv gorngv jienv yiem, haaix zanc yaac lorz jauv gorngv-baeqc nduov jienv mienh mingh. Maaih dauh mienh mbuox yie, ninh gorngv, Zinh ndaangc yie lunx wuov zanc yie za'gengh waaic haic oc. Yie lunx wuov zanc yietc muonz ndongc haaix yie oix zuqc mborqv norm mienh nyei cie. Se gorngv yie maiv duqv mborqv mienh nyei cie waaic nor, yie maiv haih bueix maiv njormh. Se gorngv haaix muonz yie bueix jienv m'zing guaengx nzang nyei maiv haih njormh nor, yie jiez sin daaih mingh bingx jienv mborqv mienh nyei cie waaic mingh, yie ziouc nzuonx daaih bueix duqv njormh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaic dauh mienh ninh bun mienv gunv jienv ninh, bun Saadaan gunv jienv ninh zoux orqv sic hnangv. Se gorngv haaix zanc maiv duqv zoux orqv sic, ninh maiv haih bueix maiv njormh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov meih mbuo lomh nzoih zaah meih mbuo ganh nyei hnyouv, zaah meih mbuo ganh nyei maengc. Yie yaac fih hnangv nyei, yie yaac oix zuqc zaah yie ganh nyei hnyouv, yie yaac oix zuqc zaah yie ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo zaah liuz mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv maaih haaix nyungc dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv deix yietc zungv waaic nyei jauv nor, meih oix zuqc gaanv jienv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Liuz meih yaac guangc nzengc naaiv deix waaic nyei jauv, meih ziouc haih duqv caux Ziouv Yesu horpc hnyouv mingh wuov douc aqv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih maiv gaengh sienx nor, meih maiv dungx ngaih mv baac oix zuqc gaanv jienv sienx Tin-Hungh aqv. Se gorngv meih maiv sienx mv baac ngaih jienv mingh nor, nzauh heix meih haih piatv ziangh hoc ziouc zuqc dingc zuiz. Se gorngv meih zuqc dingc zuiz nor, meih ziouc maiv maaih lamh kaux dorngx, ziouc oix zuqc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv aqv. Bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv se hnangv naaiv nyungc qiex nor. Dongh naaiv nyungc qiex nor, mbuo maiv maaih haaix dauh oix haiz naaiv nyungc qiex, weic zuqc benx nzauh nyei qiex, weic zuqc benx ndortv naanc kouv haic maiv maaih lamh kaux dorngx nyei qiex. Weic zuqc Ging-Sou gorngv nqa'haav laai hnoi nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix caux jienv mbuonx daaih. Dongh Ziouv Yesu oix caux jienv mbuonx daaih nyei ziangh hoc, Ging-Sou yaac gorngv oix taux siepv aqv. Ging-Sou cingx daaih zanc-zanc kuinx mbuo, zanc-zanc donv mbuo. Ging-Sou kuinx liuz ninh aengx kuinx nzunc. Ging-Sou donv liuz mbuo, ninh aengx donv nzunc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo haaix dauh zuqc dingc zuiz. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh duqv qangx goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc, cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz. Ging-Sou kuinx mbuo, donv mbuo se dongh naaiv aqv. Dongh mbuo corc yiem jienv naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, dongh mbuo corc haih duqv qangx haiz Tin-Hungh nyei waac, haiz Ging-Sou nyei waac fai Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei ziangh hoc, dongh mbuo corc maaih qangx goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc nyei ziangh hoc se dongh naaiv aqv. Maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic fai maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, meih mbuo duqv hnamv taux naaiv norm dorngx nyei fai? Yie ganh nor, dongh zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc yie maiv duqv hnamv taux naaiv deix jauv. Mv baac yie gunv gox jienv mingh, yie ziouc hnamv jienv naaiv deix jauv camv jienv mingh aqv. Dongh yie ganh hnamv taux naaiv deix jauv yaac dongh yie naaic meih mbuo wuov se dongh naaiv. Mbuo lomh nzoih cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv haaix hnoi mbuo duqv ziangh yiem naaiv lungh ndiev caux haaix hnoi mbuo oix zuqc daic, mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv. Yie hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh meih mbuo corc lunx nyei. Meih mbuo duqv 10 lengh hnyangx, duqv 20 lengh hnyangx, 30 lengh hnyangx hnangv. Meih mbuo nyei buonv-sin haaix zanc yaac longx nyei, wangc siangx nyei, henv nyei. Meih mbuo oix mingh haaix ndau yaac mingh duqv. Meih mbuo oix zoux haaix nyungc meih mbuo yaac zoux duqv nyei. Dongh meih mbuo nyei sin hnangv naaic nor henv nyei, lunx nyei ziangh hoc nor, yie hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh m'daaih hnangv zinh ndaangc yie dongh naaic norm hnyangx-jeiv nyei ziangh hoc, yie yaac maiv hnamv taux haih daic nyei jauv, yie maiv hnamv taux oix zuqc daic nyei jauv. Mv baac maaih deix ziangh hoc, dongh caux yie juangc hnyangx-jeiv nyei mienh, ninh mbuo gauh lunx yie, ninh mbuo daic mi'aqv. Aengx maaih camv nyei, ninh mbuo aengx gauh lunx yie camv nyei, ninh mbuo yaac daic mi'aqv. Gorngv taux naaiv deix jauv se hnamv jienv meih mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Se maiv oix haaix dauh mienh muoz ziangh naaiv lungh ndiev nangv nyei, mv baac oix dauh dauh mienh muoz duqv ziangh yiem naaiv lungh ndiev ndaauv nyei. Hnamv jienv meih mbuo dauh dauh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv nyei, haih duqv buatc meih mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Yaac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh zungv haih liemh meih mbuo nyei gu'nguaaz-faqv haih duqv buatc nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh mbuo nyei hnyouv, mbuo oix nyei jauv, mbuo oix buatc mbuo nyei dauh dauh mienh muoz duqv hnangv naaic nor. Mv baac mbuo yaac cin-maanc maiv dungx bungx lorz gorngv, mbuo cuotv seix nyei ziangh hoc, mbuo cuotv seix nyei hnoi, mbuo cuotv seix nyei hlaax, mbuo cuotv seix nyei hnyangx, mbuo dauh dauh hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo guei seix nyei hnoi, guei seix nyei hlaax nyieqc, guei seix nyei hnyangx, mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Hnangv naaiv cingx daaih oix gorngv taux Ging-Sou nyei jauv, oix meih mbuo dauh dauh yaac caux jienv yie jangx taux gorngv, Ging-Sou donv mbuo, Ging-Sou kuinx mbuo nyei ziangh hoc. Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx zuov, heuc mbuo maiv dungx ngaih, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu oix caux jienv mbuonx daaih nyei ziangh hoc se taux fatv aqv. Hnangv naaiv cingx daaih oix meih mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc dingc hnyouv gan longx Ziouv Yesu, sienx wuonv Tin-Hungh, hnoi-hnoi jorm hnyouv, ging hnyouv zuov jienv Tin-Hungh nyei jauv-louc, lorz jienv Ziouv Yesu nyei jauv mingh, mangc dingc Ziouv Yesu, hungx jienv Ziouv Yesu wuov mingh. Yaac fih hnangv nyei bun taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, se gorngv meih haiz liuz naaiv deix waac nor, oix tov meih maiv dungx zuov ziangh hoc aqv. Oix tov meih goiv hnyouv guangc zuiz sienx Tin-Hungh, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Se gorngv meih hnangv naaiv sienx liuz Tin-Hungh nor, taux Ziouv Yesu ganh mbuonx daaih nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv buangh ninh nyei ziangh hoc, mbuo ziouc maiv zuqc nzauh, mbuo ziouc maiv zuqc gamh nziex. Mv baac mbuo a'hneiv njien-youh nyei orn-lorqc haic duqv buangh ninh hnangv. Weic zuqc mbuo buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, dongh yietc zungv sienx ninh nyei mienh wuov deix ziouc duqv njien-youh orn-lorqc. Mv baac dongh maiv sienx wuov deix ziouc buangh nzauh, buangh gamh nziex, zuqc dingc zuiz kouv haic, ziouc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux sienx se maiv zeiz sienx nzuih yaac maiv zeiz sienx beih zaangc hnangv. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo sienx Ziouv Yesu nyei, mv baac ninh mbuo kungx ei nzuih sienx, ei beih zaangc sienx hnangv, ninh mbuo nyei hnyouv zungv maiv sienx, maiv bangc Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc mienh nor, mbuo mangc beih zaangc maaih deix mbuo zieqv duqv deix baav nyei. Mv baac mbuo gamh nziex maiv gorngv haaix dauh benx Yesu nyei mienh fai maiv benx. Mv baac Tin-Hungh nor, ninh buatc jienv longx-longx deix deix wuov, daaih hnangv mbuo mangc zeiv baeqc nyei caux mangc wuov ndau-douz-taanx jieqv nyei wuov nor. Tin-Hungh buatc haaix dauh sienx ninh nyei mienh, ninh yaac hiuv nyei. Buatc haaix dauh maiv sienx ninh nyei mienh, ninh yaac hiuv nyei. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux sienx se oix zuqc sienx Ziouv Yesu taux daauh, sienx Tin-Hungh taux mueiz, se yiem mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx, maiv zeiz ei nzuih sienx hnangv oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh haic meih mbuo dauh dauh koi dienx taaih muangx, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex oc. Mbuo Njoux Ziouv Yesu dauh